Тар йи қишлоқ вуд̌ҷ на вуд̌ҷ йи куд вуд̌ҷ. Фук в̌ахт-та ху̊на хизмат чӯд ата ат най пӣр сут. На цем башāнд в̌ӣнт, на ғу̊г̌ башāнд х̌инт, на жēх̌тов̌-ат на га ҷақтов̌ вāрт. Ат в̌и соҳибен-ен дилсӯз одам вад ху фук-ен тоқат чӯд. Ой, мамо, люблю гриця, гриц на конику вертиця, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця. Ха, салом, қуввати кор. Ту-т бағайр пи дарахт чи сифӣд? Аро, лу̊д-ум, йасф в̌ид̌ич анҷāм. А, най-о. Аро, в̌уз-ум тару тарам, ик-ара. Дисмак. Айен ту чӯд-о? Ту ба йод-о, пих̌-ат му ца тӣжд? В̌ид там йа. А чӣз? В̌ид йу ту кор вуд, а не? Ат в̌уз йи умр жоз-ум, мувч на йи чай тур ситху̊н дāк ких̌т. Там в̌уз-ум, шич... Шич-ат му ҷинов̌. Йу кӯдак соз-о? Ҳич ца дед бар нист. Хай, пас в̌уз-ум тӯйд. Аро, бāд ата в̌и ко давлат ца су̊д, аз пирокинҷ га бӣди. В̌ахт наг̌ҷӣд ат в̌и аз пироки хафагиен-ен мис дар д̌од. Аро, в̌уз-ум! Чӣз-ик? Во-йат йат-о? Аро, най! Ту-т маг̌ҙу̊нҷ-о? Шич-та соз лу̊м. Ада шич-та қу̊ин соз лу̊м. Аро, ту пас... Саломат ви. Аро, хо. А виро, дед̌ пас во.